eiet l' tchie étique. El leuïe, stici du Pasturâge, rinconte in rôdant vins l' villâge ein tchie aussi sec qu'ein sorèt. Naturellemint, s' première idée, c'est de l'importer comme ein paquet. Mais l' tchie, sintant s'n affaire bâclée, li dit d'in air piteux mais malicieux : « Commint ? Vos volez rire ! Ein leuïe comme vous, minger sans cuire ein pauve toutou, sec comme eune latte, qui n'a que l' piau su ses ochats et qu'est pus coriace qu'eune chavate ! Attindez deux, twas djous, no maîte va marier s' fille, et cha va yèsse pour nous comme pou l' famille des régalâdes à tout sclèfî. Et d' sus sûr qu'à force de chiquî, dje m' vos infler au point de devenir comme el ballon captif. Dje serai aussi cras qu'eune loute et aussi rond qu'eune boule de suif. » El leuïe l'ascoute. Comme ein bénêt et ein baudet, i li dit : « Nom démène, tu paroles mieux qu'in avocat, et i m' chène que d' f'rais bien d'attinde d'qu'à là, et t' layer l' temps d' t'in foute eune bosse. Mais ouais, dist-i, quand dj' erpasserai, si tu n'es nî rond comme eune cosse et appétissant à souhait, dje t'aval'rai, nom démène, ti, t' baraque, et t' collé et t' caîne. Foi d' leuïe ! Ein tchie averti in vaut deux. Attête, mornons des dunes ! À bientôt, sans rancune. » Et v'là no leuïe filé. Twas djous après, in s'erlécant d'avance, i vît vir si l' gaillard a bî arrondi s' panse et si cha fait du lard. Ouais mais, no drôle, qu'astout padrî 'ne solide palissade in bos, n'est pus prêt à s' layer mener pa l' leuïe qu'avout sté si fèl sot. « Eune minute, dist-i, dje vos widî, el temps d'aller huquî l' portier, et dj'arriverai à s' compagnie. » El leuïe, qu'avout su vins l' quartier que l' portier, ein vrai Cerbère, li arout leu fait s'n affaire, mue avisé, li dit : « Au revoir, dje sus d'allé. Mais si tu r'passes co pa m' gardin, dje t' f'rai bien passer l' goût du pain. » Là-d'sus, el diape a soufflé, et il est tout in nâche in arrivant au Pasturâge. El pesqueu que d' vos raconte el fauque avout sté pus malin que l' leuïe, puisque l' pichon, pus p'tit qu'eune gauque, a ieu bien dire : « Dje grandirai, adon vos pourrez m'erpesquer », qu'on li a respondu : « Dje t'ai, et dje n' sus nî biète de t' lâchî. » Si no leuïe l'arout imité, i n'arout nî sté couillonné. Morale : mue vaut avoir ein mauviar in s' main que deux su l'âbe.